Hello, ripengrang, sakantikon nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 10, 6 month, 2025. De, da·ode anga na·simangna ru·utahamo, baitaba sarangde na·simangna Bristibar, Skulbar, Sonibar aro Sombar na·simangna video-ko tariatna man·jajok. Dingtang dingtang kamrangna ong·katangeming anga na·simangna video-ko tariatna man·jamo. Jibongbo anga na·simangna da·alo, mijalode na·simangna anga video de tariatja, indiba na·simangna anga ian Shillong Teer result de mijalode baita kal·a, 92 kal·amo. 92 kal·a, second de 05 kal·amo. Da·ode, je mandean na·simang ra·na gita man·gen, da·alonide anga na·simangna regular on·gen, ok mo. Anga na·simangna dingtang dingtang kamrangna ong·katangeming baitaba sarangde na·simangna video-ko tariatna man·jahamo. Aro Budbar salode na·simangna first-kode anga na·simangna tariatachim, uno success ong·jamo. Jibongbo da·alo anga na·simangna an·tangni isapkon ra·benga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·gen. Je mandean angni isapko na·simang kal·a, kal·na gita man·aigenmo. De, ripengrang, na·simang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbomo. De, da·ode, da·alde anga na·simangna ian an·tangni isapko, house-ko skanggipa on·achengna, da·alni house de je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·gen. Anga 6-ko man·amo. 6-ko man·a aro 0-ko man·a. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nibo. Aro ending de 9-ko man·a aro 4-ko man·amo. Da·ode, na·simang je mandean da·alni house aro ending-rangko ra·na sika, ra·na gita man·aigen. Da·alo na·simang je mandean namnika house-ko ra·na sika ong·ode, 6 ming 0-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikode na·simang 9 ming 4-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode, na·simang uniko tari kal·na gita ming 12 guti ong·katgen. Na·simang uniko tari kal·na man·gen. Skanggipa 06, 60 dake kal·bo. Aro 94, 49, 09, 90, 64, 46, 69, 96, 04, 40 dake kal·na gita man·genmo. Iano ming 12 guti ong·katgen. Uniko na·simang tari kal·na gitaba man·aigenmo. De, anga na·simangna baitaba sarangni video-ko tariatna man·jaha, jibongbo da·alo anga na·simangna gital dake ra·baenga. Je mandean na·simang angni video-ko namnika, na·simang nina gita man·gen aro ra·na gitaba man·aigen, ok mo. Da·ode, da·alni pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·baemo. Je mandean da·alo na·simang pair number ra·na sika, all pair ra·na gita nangjawa, anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·bengamo. Da·alni pair number de ian, je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na man·aigenmo. Da·alni pair number-ko anga na·simangna 44, 33, 66, 88, 77 mo. Iako ra·e nibo. Je mandean na·simang pair number kal·na sikengachim, pair number kal·na sikode na·simang ia all pair ra·na nangjawamo. Anga na·simangna all pair ra·ani pal, ian pair number-ko mingbonga select ka·e on·enga, na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nibomo. De da·ode, anga na·simangna unikode ia 66-ko ra·e nibo. Angni isapni gita, je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·gen. Aro ia 33-koba ra·e nina gita man·gen. Ia minggniko na·simangna on·atanide angni isapni gita ia 3 ending aro 6 ending-ko man·anigimin na·simangna iako batkale on·atengamo. Haida re·bagenma re·bajama iakode aganade man·ja. Kal·atgipara gipinsa aro formula on·gipara gipinsamo. Jibongbo an·tangtangni formula-ko on·anigimin na·simangna on·enga, je mandean na·simang ra·na sika, ra·na gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni pair number-rangde erangan. Na·simangna anga da·o direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number de, da·alni direct number-ode na·simangna ian 1 house-oniko anga na·simangna select ka·e ra·baramo. 1 house-oniko na·simangna mingbonga select ka·e ra·baa, je mandean na·simang ra·na gita kusi ong·a, ra·na gita man·gen aro na·simangni isapo meliode na·simang ra·na gita man·aigenmo. Skanggipa ian 1 house-onikode na·simangna 14, 13, 16, 18, 17 mo. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·genmo. Anga 1 house-oniko na·simangna select ka·e on·atengamo. Ian direct number-o na·simang direct number de na·simangna normal number, na·simang normal-o ra·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna ian mingbongaoniko minggnide select ka·e on·atgen. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang unikode anga na·simangna 18-ko on·atenga, angni isapni gitamo. Aro ia 14-ko on·atenga. Na·simang ra·na kusi ong·ode ra·na gita man·aigen. Da·ode, da·alni isapde na·simangna ian direct number-o on·ataha. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigenmo. Da·ode, da·alni hit number-ko bon·kame anga na·simangna ra·benga. Je mandean na·simang ra·na sika, ra·na gita man·aigenmo. Da·alni hit number-ode anga na·simangna 3 house-oniko select ka·baenga. 34, 10, 36, 38, 37. De, da·ode na·simang unikode, angni isapni gita na·simangna ia 38-ko on·atengamo. Ia 38-ko ra·e nibo. Aro ia 36-ko ra·e nibo, ia minggniko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, anga na·simangna mijatamode jumangde nikja, indiba anga na·simangna ru·utahani gimin jumangba nikja, aro ru·utani gimin video tarinaba da·alosa anga na·simangna a·bachenge tariatenga. Baitaba sarangde na·simangna gaps ong·jokmo. Jibongbo, da·alo na·simang jumang dongjaoba angni isapko ra·e nina gita man·gen. Anga na·simangna isapko on·atahamo. De, da·alni video de erangsa, nisuba sakantikon mitela.